Namanya nasi ikan dari Damer itu tetap seng ada lawan saja. Oke, basudara, kali ini beta mau ajak basudara dong untuk cerita-cerita sedikit dan ikuti beta punya video makan malam di atas kapal Cantika Lestari 77B. Jadi, basudara, ini su tenga malam, tapi karna lapar dan masih ingat ikan dari Damer yang beta balom makan itu, akhirnya beta ambel beta punya nasi ikan ini, beta duduk di tempat duduk di bagian blakang kapal pas dekat kafe itu, lalu beta mau makan malam dulu. Ini makan tenga malam sih. Katanya kalo makan malam ya harus makan malam-malam. Oke, basudara, ini angin paling kencang, baru kapal bagoyang juga. Jadi ini beta ada ambil tisu basah lalu kasi bersih tangan dulu to. Malas kalo harus mau turun cuci tangan lagi karna kapal bagoyang paling kuat jadi. Nah, ini basudara dong, beta coba sandar HP di botol Aqua, tapi angin dan juga getaran kapal buat sampe HP bagoyang-bagoyang seperti ini. Tapi par beta intinya ada dokumentasi dalam setiap perjalanan, karna momen itu tidak bisa diulang kembali. Batul ka seng, basudara? Komen dolo. Nah, basudara dong pasti su tau sudah to, kalo beta pung konten-konten, postingan-postingan itu banyak tentang kuliner-kuliner di Pulau Damer, Pulau Moa, dan Pulau Leti, bahkan ada di Kisar, Romang, Damer. Pokoknya kalo bajalan bagini beta paling suka abadikan beta punya belanjaan-belanjaan pada saat sandar di pelabuhan-pelabuhan. Kenapa beta lebih banyak posting di Pulau Damer? Karena Pulau Damer itu menjadi pintu masuk dan pos terakhir katong mau ke MBD dan dari MBD. Nah, ini basudara, beta cari posisi yang baik dan ini beta sudah makan, dan nasi ikan yang beta bali itu adalah nasi ikan dengan kapala ikan samandar papan. Pokoknya paling enak sudah. Ditambah lagi sayur jantung pisang, pas sudah to, basudara, to. Adakah basudara dong yang sama seperti beta, kalo sampe di Pulau Damer itu, hal pertama yang dicari adalah dia punya kuliner? Pokoknya kalo sampe di Damer, dia punya nasi ikan paling mantap, dia punya nasi kusu, nasi teteruga, nasi babi utang, pokoknya dia pung te panas itu samua terbaik. Ada lagi dia punya pisang rabus, dia pung kaladi, pokoknya dia punya lemon-lemon, mangga, samua terbaik. Pokoknya orang Damer wajib bersyukur karena diberikan anugerah tanah yang subur dan hasil laut yang melimpah. Ini basudara, beta masih menikmati, tapi tangan sablah itu harus standby pegang HP, karena yang tadi beta bilang di awal, ya, beta orangnya suka buat-buat konten, jadi karena mo pake tripod juga tidak bisa karena getaran di atas meja ini juga paling kuat skali. Pake sendok, karena sendok plastik, jadi tidak mampu untuk tembus ikan punya daging yang tebal, jadi akhirnya beta korbankan tangan, bobou amis juga seng apa-apa, yang penting makannya nikmat. Ini basudara dong bisa lihat, pokoknya ini kayaknya beli ikan dikasi nasi, bukan nasi dikasi ikan, karena ikannya juga paling basar. Jadi ini basudara dong, beta kebetulan karna deng beta pung keluarga dong samua ada baru dari Ambon mau ke Pulau Leti waktu itu. Jadi beta pung mama deng beta pung kaka parampuang deng ana-ana dong ada di tampa tidur, jadi ini beta ka blakang lalu makang dolo. Nah, basudara, kapal cepat beberapa waktu belakangan ini itu karena kondisi cuaca yang tidak menentu, akhirnya jadwalnya sedikit berubah. Tapi tidak apa-apa, yang penting akses transportasi di MBD itu masih tetap lancar untuk mempermudah katong untuk bepergian, barang-barang dari kota datang untuk kebutuhan katong basudara dong yang ada di MBD. Nah, ini basudara bisa lihat kondisi dari kantin kafe yang ada di kapal Cantika Lestari 77B. Ini pas beta selesai makan, beta lihat itu lampu di Pulau Moa, lampu di Kaiwatu itu su menyala. Itu sudah jam 00 lewat 53 menit. Pokoknya kayaknya sekitar 1 jam lagi, kapal sudah sandar di Pelabuhan Kaiwatu, Pulau Moa. Kalo kapal dari Ambon dan dari Kupang sandar di Pelabuhan Moa, itu pasti kapal bongkar paling lama skali, karna namanya pusat ibu kota, pusat ekonomi dari Kabupaten Maluku Barat Daya, jadi banyak aktivitas di situ to. Terima kasih basudara dong sudah ikuti beta pung konten sampai selesai. Mohon maaf jika ada informasi yang salah atau keliru. Jang lupa like, jang lupa komen, katong bahas tentang apa lagi. Sukses selalu buat katong, Tuhan memberkati.